Bege ka keta, sabi mu karin, nanung reaction mu karin e. O, bala. TikTok ya. Itang buri kung anak ita. Leme. Ni, nanu yan? Ika yan? Ba? Ay. Nanu asabi mu? Ay, puta na ida mu ngan a kaya kabat na. O, me kanyan ka naman a uta ka. Diyos ko, tana-tanang masanting kang lalon. O, papasensya mo reng susu mu a, punyeta ka. Ulit. Aliwa ika? Aliwa! Aku na maggawan yan. O. Ay. O, kalupa me. Ay, puta na ida mung bolang. Ay, loko. Lalo ka naman a uta ka. E me pasayangan ing lagu mu a. Patakal. Ay, yan po yan. Ay. Ginu ko, ala na kung agawa tayo, mambiyay po. Ay, puta na ida mu ngan anak puta. Ay, nanu kong nasyon? Ay, puta na ida mu. Pilipino la ngan din. Yan. Wow. Ayo, me bolang laring alti. Ay, loko. Kela yung marine yan, ha? O, ay. Ay, ala yang bra ita? Puta na ida mung puta. Ay, anak puta kayu, kaya loko. Ay, Diyos ko, e yu no dininan mang, ay, pwede nan do pantit. Puta na ida yu na puta. Yaring taluma ko, marine, ala na kong marine, keta kanyatu. E, nung babalaging malan yu, iste yu ne. Iste yu na, kabi e, kaya kaya wa kanyan bata, kit do personal. Na ida yu. Ay, nanu kong, kela nang marine ring ngan a karene. Ay. Ay, o. Ay. O, map naman do ko reta sebyan kung anam. Ala, makaliwa la sabi, e ka sumabi. Ay, puta na ida yu ngan a kaya kayu. Ay, Diyos ko. Kela yung marine, e no dininan marine man deng inda yu, tirura ko man iba king mekaya do kayu, maya, puta ni, nanung gagawan yu ngayan, yaring tangal akung marine, makanyan. Teni ka naman. E no tatakpan. Istung pepaki makanyan, iste ne, pulung gusin ne ing kaya kong malan, barong, akakit isturyan tau. Puta na ida yu, ay, Ginu ko. Makanyan na ing yatu, Ginu ko, bat makanyan ko pagagawan, nak na ida yu ngan a. Pangalagu yu. E, pepakamalan ing lagu yu, de yu ing marine yu. Puta na ida yu animal. Gawan keta po. Na? Nito mo lolo, nito. Oo, gawan pa ro, me papakit ing susu mu. Gawan mu ita buri mu, binung ira ka. Ay, Ginu ko, tau, makanyan na ing yatu, Diyos ko. Kahit pag mebastos la po. Na? Pag mebastos la. Mebastos? Kasalanan da. Kasalanan da. Ne. Alright. Kela rang. Alright, tampo. Alright. Ali, makanyan. Pares tamung Cutex. Ali, keni mu larap. Baliktad. Baliktad. Keni yan. Alright. E, alright. Kela rang marine, Diyos ko. Ay, Diyos ko. Lord John. Oh, Lord John. Oy, bala yu puta na ida yu ngan anak keta, detang makanyan. E mu kekayu akakit ita. Apapapulis ka ring tau, oy, around the world, ang buong mundo. Ay, kela yung marine. E, pepakamalan ing lagu yu, dinilan yung... Last message. Ay, kamuritan. Last message. Last message. Nanu sabi mu? Last. Last nang message. Nanu sabi mu? Na, na ida yu anak puta, e ko tula. Pakibalayan mu, kaya santingan kayu. Punyeta kayu. Mabolang-bolang na kung anak. Kaya pepakamalan ing lagu yu, loko. Puta na ida yu. Dana po, matuling, tinakpan do tape. Ay, tinakpan. Tikpan da la sigurong tape deng utong da susu. Matuling la ring anak puta, menuling no. Utong ita. Utong. Sabi mu po, pagkanta mu na po. Makinis maputi siya, pero ba ganon na mu po. Makinis maputi siya, pero ba ganon? Bakit sobrang grabing maitim ang utong? Yo, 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 yo. Babae. Oy, dininan do pantek siguro. Matuling no keng pilage-lage rong mangayang ilang keng Pagkanta mu na po. Makinis maputi siya, pero ba ganon? Detang atlung babaing pepakit do reng susu. Puta na ida yu, mabungu na ko sana, mag-iskandalo ko pa ya. Pagkanta mu na kasi po. Makinis maputi siya. Sabayan mu ku. Makinis maputi siya, pero ba ganon? Ganon? Bakit sobrang grabing maitim ang utong, yo, yo, yo. Puta na ida yung bolang. Ay, Diyos ko. O, teko. Panis. E ko lilinga. Panis. No, panis. Real talks. Real talk. Real talks. Real talk. Makinis maputi siya, pero ba ganon? Ganon. Bakit sobrang grabing maitim ang utong? Ang mangutong, puta na ida yung bolang. Ayos.